Tepenyi mu pada teko dango, hengu hereni mi hener demas, desomi apada teko dango, mengu mereni mi kadar demas, noe aripa, esuli kungo, nyoe asapa kasudu kungo. Henti sane kone kapaku mango, henti sane kone kapaku mango. Otang hengka dayuha, motaluka dayuha. Hene menemi luko sedungo, kala kala ne ya kapama, kala kala ne ya kapama, menemi lo kone kapama, kala kala ne ya kapama, menemi lo kone kapama, kala kala ne ya kapama. Kolo ka neka insi patient neka admit manga si operation mukino no nena. Chikin Tagyo insi mo kisi medicine arrangement miilama pa. Patient attendant tare kapakuma. Mo kontu insi iche serious yaya doctor ka. Hone pe mukino kuna hem jo discuss mo pa neka yun cha. Kolo Tagyo ka patient attendant mi operation manan pa tuko arrangement mi miito ya luto no. Kolo tuko nyima, bare tuko nyima lu nene. Arrangement miilama pa si doma siwa. Mo ka ane mi o kaya sa. Alo. Alo. Nunu ngiimi iche tare kapa naku matupo. Mo kapa naku kamake. Wala mo ko nunu pa ko halam mudu ko da. Imne balu manu. Niimi kolo nunu ka mami terlu masena. Ngo buyola. Mami mi gani chunga niimi busu kente mala lula do na. Niimi mo nilu do. Hela, niika esu ko las ki molu bisi do ne a. Hopa no nunu ka mami ka luko tato tiika. Ma, ngo mami ka bimta te ma ngo. Ngo niimi apa lakima. Siika nyus tachima pa. Apa lakima la hela konti. Hensu nii konti la nyima do kii alu a. Hensu nii konti lo hango hima kii a. Ngo tere atu hensu do na. Ngo niimi hamesa hembii pa taila. Kakato, ngo niimi hembii ba lakima koda, ngo niimi bula nii paida do? Kakato. No ta oye kone hiimpa henkato. Niimi ngo bula la mate, no ngo ko hembii dula ma koda. Aro ka baba niimi ngo dudu koda. Duko kama dudu kakato. No inka mami mi ro busu nii mi ning do ena. No alung ka agen dula, hang hembii ba dula ke make. No niika mami luko agung ka ma tato. Ngo chima ke, no hempa duchi, hempa duchi. Ngo niimi apa lakima. Kono so no ba no halka mun da kima. Kolo nunu ko gelina ko angile Tagyo awer do lo tola. Milkul ba lo tola do. Tagyo siisi operation mukin do lo. Nunu ke naku ke kamra mi naku bara bik mala tala he tamne ku. Hopa ngo poisa nyima pa so ngo kam hiila do. Silo kiila ngiinyi busu ko masa. Nempa luko, nem buro ko nempa hangja eke make. No ngiimi hem ka hendu ko, no ngiimi niimpa halu do. Ngo niimi hela kolo ludu ne. No mami luko tato. Silo kiila no mami luko tala duto. No mami luko ngo tate ma, ngo niimi apa lakima, ngo niimi apate ma. Alung kakato ngunu ka gendula no niimpa la henkato e. Hem ngo chima, ngo niika dur nunte mi mukin ma. Hem ngo chima, ngo niimi apa laki. No tasima pa gilu done. Kakato ngunu ka gendula la no niimpa la. Aro ka no ngochi ka lemba inyo mo la dal pala no. Ha? Hujalo dachi, hojalo ngo niimi apate ma. Hujalo dachi la. Ngo niimi hum ka ngo niimi ngol dakii nela kenma. Ha? Ngo niimi hum po ro henu kii a. No mami luko tala dato a. Ngo niimi apa la ngo dala ke baki ngo hembii badala. Hulu kala. Solo kala no ngoyo a. Luru ta luru yakyo a. Apa si kumin? Halu yo. Ngo niimi hembii badula kima la dakii la. Hem ngo chima kii, ngo niimi apa laki, ngo niimi. Ngo niimi hembii badula kii, ngo niimi ngo bula ke makii. Sala, kitele yo. Al ngo niimi hembii bula ke makii la. Ngo niimi hembii badula ke makii. Ngo chima kii, ngo niimi apa la kii, ngo niimi apa la. Ngo niimi hembii badula kii, ngo niimi bula ke makii a. Ngo niimi he kala ma. Operation selaku masi. Tamar selaku. No, kapatid, selaku masi. आप बुलाया क्या? हाँ, बुलाया था भाई। आपको काम यहाँ नहीं करना है ना? क्यों? काम में थोड़ा मालिक थोड़ा कंप्लेन दिखा है आपका। आप लोग ऐसा करने से कैसा होगा? क्या हम कितना मेहनत से काम कर रहा है? काम करने से कोई कंप्लेन देखा होगा मालिक, देखिए नहीं, शायद लोग दोस्त से नहीं मिला होगा, बस कुछ हुआ होगा। अच्छा, मेरा 2 दिन का हाजिरा कितना होता है? 2 दिन का देखो भाई, हाजिरा हम लोग 200 रुपये करके देता है, तो 2 दिन के 400 रुपये होगा, वो आप ले लो ना। हाँ, 400 रुपये आपको बनता है। आप आराम से दूसरा जगह काम करो ना। दोबारा हम लोग कोई कुछ करेंगे, अगर बाई चांस दोबारा आ गया आप, हम लोग का अगर हाथ हो गया तो हम लोग कहेंगे ना। हाँ, थैंक यू। हाँ। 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 Dia bapak ini dola. Aku dulu. Mungkin makin lo. Enggak tahu. Tunggu. Nama dia musuh lu yang ada kosong itu? Ako ate nii. Kate kumalo doto. Okai mana? Namo ko kaste. Nate ku chaka ticho a. Nate ku changkle. Nate insi. Ado ini lu kilu kana. Munachi ni. Ado da lo to munachi ni kun da nate ni ko to. Tagyo lo mati ni ko. Nas kun ni si ko. Umpale. Ate nii. Tapi apa? Ache rana. Ni alu doida. Ni serana apa nila. Ni singa ni tek so di apa ni apa to mana lo kungon. Ni sebuang kali ke mupa. Tagyo. Mun kadi masi mo dulu na. Tamar. No iche konti ano a, ano iba donya giito tiika a, please. Dulu Tamar. Dula dula ko jena. Operation nelo ya lo ko. Tamar masuk masuk a. Sus do nang iba luto luto Tagyo. Tagyo. Ang jali kima ke a. Ano donya a? Ang Tagyo kini donya ke a. Bismillah. Selamat sih. Sino ka naman sa kinito ba kiila? Ni sino ma chola? Ni sikini na e? Ni sikini ke? Aga abuya abalu agu lu tabas. Chicken ko res to ke. Chicken ke. Ko chicken res to ke. Ala si wala ko kya? Chicken. अंकल, तमर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे, कहाँ पे हैं? तमर को निकाल दिया ना। निकाल दिया? हाँ। लेकिन क्यों? मालिक का ऑर्डर है, उसको निकाल दो बोला है। काम तो अच्छे से कर रहा था वो, काम किया भी है, अच्छे से किया था, लेकिन मालिक ने बोला है उसको निकाल दो बोल के ना। क्या कोई काम था आपका? हाँ, ये पैसा उसको देना था। अच्छा। उसको पैसा का भी बहुत जरूरी है तो ना। अच्छा। तो हम भी आज कहीं निकल रहे हैं। ये पैसा थोड़ा सा आप तमर को दे दीजिए। ठीक, कितना है? इसमें 20,000 है। ठीक है। आप जैसे भी उसको तुमके तरफ से दे दीजिए। थैंक यू। Apine kolo kami ni tek hoi to jone kote. Ke kya ras ko yan ano apa tu. Aro pacho. Mindu tiko, oye no, oye no. Kita ajiyo. Ayo, kita tida kasma ko dalu kasma yo. Ayo, waya kasma yo kita tida. Help mi waya musli soma hala ko. Duit paju teka nama nen kachutan ke pasa. Aro pacho. Rong ke keser ajo ma aku. Ke, hono ho apa pun jam lu siang dola. Hono apa keser teka. Hoi kam hoi to done ko kene. Ke ba. Ke. Memang la adu kini no. Apal ngo niimi posa iche bila pel jula do pala aduna. No posa lo apa adu kiinyen. Niimi piadu ku pala. Ngo la niimi piadu pala ama chu a. Ngiika ajin Tagyo inii hospital si dotola. Awer dol mi kone ngalarum luka luka kone ta Tagyo nyikuma pa. Hocho ngo niimi iche kon posa jalan ngo bila pel pala aduna. Jalan ngo jalun. Nii bare ta bita make. Nem jai bare ta bilakiima. Apal hol tamba gaga pala iche konte posa iche bila sukka. Niimi intoku. Chita ni intoku no. Ngo ni bilakiima la ke. No chita ngiimi walu wala. Sarpo. Ayo. Kato, saan ni kiima ke. Ngo si posa mampul as duk ke. Nani ke kiima ke. Ayo. Ndak ke tu aja. Oke, oke, ya, oke. Ayo. Niika late ko si. Posa, posa. Lama ke, muto. Hanya ma ke. Ayo. Ndak tum takal takal. Hanya ma ke, hanya ma ke. Dulu ya, dulu la. Ni, lagi nasa takal takal. Hanya ma ke. Mali, mali. Serious ni, mo siisi. Siisi tu, hanya miilakiima. Siisi operation miilakiima. Mo operation. Sarang posa mo bultok. Sarang yo ka. Sino posa mo kaya ma masuk ke jini dari ba. Nini o kolo le mo, ni gapas tuko chimel tuko lo solo, ni kin mo lo tuko lo tao. Ko mun ka tan la ni siisi o tuko ado kujalo mo, ni miilakiima ko. Sa ko kaya ma chimel tuko sa tuko kao. Ka ke to pe chimel. Siisi la ni tuyo. Ka ke to pe chimel. Hanya miilakiima ke. Hanya miilakiima. Bobo na do, bobo no na do, na mo ko. Sa ke to pe wa. Malaki na sa stop ko, kami ni. Hanya stop ko. Tagyo! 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 Tagyo. Ako na tanya ni. Tagyo, mo na ba ako na tumatira? Bagi ko niya wasa. Aya, ba ka na pala tumatira? Ayaw niya, bagi ko niya wasa. Tama, ayaw niya, bagi ko. Ba, aya niya. Ayo. Tagyo. Mami ngiinyi college admission pa Shillong ho intola. Jahan kuk le yami ata Tagyo sani ku lalu tun. Niita pa nyiinen. Algo nii mio. Ngii lalu ko tai ko tai hena lakuma. Kolo no ngiimi help miine. Ata jo help maka sti. Hojalo pa ngiika din aya mapa. Manager mo ngiimi meka meka la. Ngiika ude duko mepa lakuma pa. Kolo ya le mo kapala lagula ngiimi posan bito gula. Mo hempe te amar mapa yo hospital o aba, uncle. Doctor ya last stage ku, miilakiiku mala. Hiila yo luto la hiila nyata ke ujine ku. Iniiku, iniiku. No hiimi henka hempa tekuma pa. Si ato life ne niita mana dachiku. No hiimi no aipa dato kutka. Bilo chikan pa datekuma pa. Ngo tare siisi la ato mi suro ku bilo chikan pa datekuma la. Ngo nem ka ai pa dala doku, des ngo la dachiku. Hojalo pa ngo arda pa Tagyo chikan ajin kapa ila hudu mas. Mo ngiika ai niinja pa jus ne. Ngiika dute ngo Tagyo chitra hiila lati hempa hengang ke.